امام حسین سلام الله علیه علی اصغرین گتیردی میدانا. نه ائتدی علی اصغر؟ گتیردی باخدی اونا. غرض و غایتی نه ایدی؟ ایستیردی عالمه اثبات ائتسین بو ملاعینین قساوتین. آی عالم اهلی، بولون بو قسی‌القلب جماعت اللهدان ائله قورخموردولار. شیطان بئله مسلط اولموشدو بونلارین قلبلرینه. بئله شیطان احاطه ائتمیشدی بونلارا. بئله شیطان بونلارین عقللرینی چالمیشدی. سوتمر اوشاق کی، هئچ مذهب و دینده سوچو یوخ، اونا دا رحم ائتمه‌دیلر. حتی نقلدن استفاده اولونان بودور کی، امام حسین سلام الله علیه او واختی کی، تابوت گونو اصحاب، اولاد، هامیسی گئتدیلر، یکه و یالقیز قالدی، گلدی خیمه‌لره. غرضی بو ایدی کی، بو آروادلارلا، بو اوشاقلارلا بیر خداحافظلیق ائتسین، اؤزو ده گئتسین میدانا. غرضی عبارتدی بوندان. گلدی بو آروادلارلا، اوشاقلارلا گؤروشوردو. ایسته‌دی علی اصغر ننه‌سی رباب، اونو دا گؤردو، اونون دا قلبین راضی ائتدی. خطاب ائتدی باجیسی زینب کبری سلام الله علیهایا: باجی، گئت علی اصغری ده گتیر، اونو دا بیر گؤروم. زینب کبری سلام الله علیها گئتدی علی اصغرین قونداغین یاپدی. امام آلدی بالاسینی اللرینه. بالاسینی نه حالدا گؤردو، الله اؤزو عالم. سوسوزلوق علی اصغری نه حاله سالمیشدی، الله عالم. اودور کی، امام حسین بیر کره ده وئره‌نمه‌دی علی اصغری زینب الینه. دئدی: «گئدیم میدانا. بو بالامی بو لشکره نشان وئریم. گؤرسدیم بو بالامی. بلکه بو بالاما سو وئردیم. بلکه رحمه گلدی.» گتیردی علی اصغری میدانا. نشان وئردی او جماعته. دئدی: «آی جماعت، اگر سیز دئییرسینیز من پیغمبر بالاسیندا بیر سوچ وار، منه سو وئرمیسیز، اؤزوم، اهل بیتیم آتشدن، سوسوزلوقدان آتش توتوب یانیریق، و ما ذنب هذا الرضیع؟ بو سوتمر اوشاغین سوچو نه؟ گلین آلین بونو، اؤزونوز آپارین سو وئرین.» او قدر مطالب قونوشدو. بئله استفاده اولونور کی، عمر سعدین قوشونون ایچینده اختلاف دوشدو. بعضیسی بعضیسینه لعنت ائدیردی. الله لعنت ائتسین. الله لعنت ائتسین بیزلره. بیز نه ایشلر یاپیریق؟ دئیرلر، اشاره ائتدی عمر سعد حرمله‌یه. حرمله بو اختلافی دوشه. امام حسین سلام الله علیه قونوشوردو جماعتینه. متوجه ایدی بو لشکره کی، اولارلا قونوشور، علی اصغره سو ایسته‌ییر. بئله دئیرلر، امام حسین بیر کره گؤردو کی، علی اصغر الینده بیر حرکته گلدی. متوجه اولاندا نه گؤردو شیعه‌لر؟ گؤردو بالاسی علی اصغرین بوغازیندان اوخلاییبلار. بیر سؤز ده نقل ائله‌دیلر. دئیرلر، امام حسین متوجه اولدو بالاسینا، گؤردو علی اصغر بیر گولومسونور، کأنه زبان حالینان بئله سؤیلور: «بابا، عجب منی سیراب ائله‌دی. عجب منی سوسوزلوقدان نجات وئردی.» نقلی ده بو جوردور کی، امام حسین سلام الله علیه متحیر. الله، الله، سن اؤزون گؤرورسن، شاهدسن. بئله استفاده اولونور، بئله نقل ائله‌ییبلر کی، علی اصغر امام حسین آپارمادی خیامه. ولاکین او واختی کی، عاشورا گونو ایشلر بیتدی و اؤلنلر اؤلدو، تالانانلار تالاندی، ایشلر بیتدی، رخصت وئردیلر کی، بو آل طاهایا هر کس سو ایچه‌جک گئتسین، فراتین یولونو آچدیلار. دئیرلر، علی اصغرین ننه‌سی ده سو ایچدی. بیلیرسینیز، آرواد واختی کی، بلی، آج اولدو، سوسوز اولدو، امجگینده سود اولماز. او واختی کی، یئدی، ایچدی، سوسوز اولمادی، امجگینه سود گلدی، بیر امجگین جوشماقلیغی وار. آروادلار بولرلر. گؤردولر لیلا سو ایچندن سونرا قتلگاهی دولانیر. دئییر، بالام علی اصغر، هاردا قالدین؟ ننه‌وین امجکلرینه سود